Imashinalla mashikuna, taytakuna, mamakuna, imashinallata kashkankichik, wawki panikuna? Kay Cuenca llaktapimi kani, kunanka shuk kuskatami riksigrinchik, Turi nishkamanmi rikunchik. Hola amigos, estamos yendo a un lugar para conocer, para visitarlo más que todo, el Mirador de Turi. Ñami shaykushka kani mashikuna. Purishpallami rikunchik, mana ima antawata charishpaka, chakillawanmi purishpa rikunchik. Ñallami chayagrinchik pero mashikuna. Rikupaychik mashikuna, chaymanmi rikunchik. Ñami chayagrikunchik kay Mirador de Turi nishkaman. Kay Cuenca llaktapimi kayka sakirin. Miren amigos, me encontré con el carro de Stuart Little. Está chévere el carro. Queridos amigos, ya al final avanzamos a llegar acá al bello Mirador de Turi, después de una larga caminata, y también tuvimos que coger, ¿qué? Pagar un carrera, taxi. Avanzamos a llegar. Estamos aquí en la bella ciudad de Cuenca. Mashikuna, ñami chayamushkanchik, kay Cuenca, Turipimi kanchik, kay Cuenca llaktapi. Ñukapa washapika tukuy kay Cuenca llaktami kan, may sumak llakta. Chay uratami purishpa shamukurkanchik. Chaymantami ña shuk antawata ña carrera pagashpami ña kaymanka ña chayamunchik. Shinami mashikuna, kay Cuenca llaktapi kay Turi, Mirador de Turi nishkapimi kanchik. Achka gentekunami kaypi purikunkuna. Ñukanchikpish ashata puriringapami shamushkanchik. Ashtawanpash tutayaktami rikunkapak shamushkanchik. Bueno, amigos, vamos a ver si es que comemos algo, ya que tanto que venimos caminando, hemos gastado todas las energías. Kunanka imallata mikunkapami rikunchik. Imami tiyan mikurinkapak. Ashata shaykushkallami kanchik. Kayman shamusha nishpaka, shamunallami, ima mikuykuna, ima artesaníakuna, tukuymi tiyan. Riki. Kay hawa urkumanmi wichikukunchik imallata mikuringapak. Ñami chishiyakun, rikupaychik kay sumak Cuenca llaktata. Rikuychik mashikuna, ña kay sumak chishiyakta, kay Cuenca llaktapi, may sumaymana mashikuna, may sumaymana. Comenten si han visitado alguna vez el Mirador de Turi. Sumaymana mashikuna, sumaymana. Hermoso atardecer de la ciudad de Cuenca. Al fin, amigos, acabamos de encontrar un lugar para comer, con esta hermosa vista a la ciudad de Cuenca. Sumaymana mashikuna, sumaymana Cuenca llaktata rikushpa mikunkapak, sumaymana mashikuna, sumaymana. Shamupaychi, shamupaychi. Bueno, amigos, no sé si se escucha bien. Mashikuna, ñami kay sumak mikuyta apamurkakuna. Kayka alitasmi shuti kan, alitas a la barbecue. Kaypimi kay salsakuna nishkata charinchik, kimsa salsakunata, shuk, ishkay, kimsa. Chaymantaka mikunkapaka kay ima shuti makilaya plasticochu imami apamushkakuna kaypi. Kaypika guante shinami kayka. Makipi churarinkapa, makipi satinami kayka, chashna riki. Kaypi ni doctorakuna chay guanteskuna churariklayami ñukanchikpish kaypi churarishpa mikugrinchik, riki mashikuna, alaw, alaw mashikuna. Kayka imata kanka ya, ñukanchik wasipika imata kayka tiyanka ya, makillawan ima, shuyu makillawan mikunchillami, alaw, alaw. Kaypika ashta kaykunatami apamunkuna, alaw, alaw mashikuna. Ñami mashikuna, ñami tuta pacha kan, ñami wasiman rigrinchik. Shamusha nishpaka shamunallami mashikuna, taytakunawan, mamakunawan, kuyashkakunawan kay sumak kuskaman. Kayshuk punchakunakaman, kayshuk pachakunakaman mashikuna, kaymi kashka, yupaychani tukuy kay video rikukkunata mashikuna. Kaya minchakunakama allilla yallipaychik.